Bueno, pues, chao, amigos. Pues, gracias. Ya, pues, por una, gracias, tal, por lo que sí, pues, soy, sí, municipal. Pues, la misión, tú, soy Luis, más o menos, pues, Luis, o la, soy una, ya, se va a, ya, Asunción. Mok samba agosto, lo mero, pues, chuna ya ta, so, mis ya ta, hasta castillo, so, sa ta ya, o, mok samba, pues, castillo, so, ta, lo mero, castillo, ya, maya la puska, so, no, me, también, so, me, puska, so, me, ma, mo, son, ma, pon, yo, mi, mo, pon, yo, y, no, me, sí, sabe, yo. Ka suyan lum nar, maya ka tu, maya ka ta, ti ka. Kan na ta yam, krum tu, na sa ka bi, ti na sa gru lai. Zot na suyan, kus, gas na yan, na ta na ta, na sus ni na ya, di ka tonam, yang sa ka tari. Adi ni na pa da, na ka si tu na, na ka, aki sa na ka yam. Así que soldaba una gran atención. Nang yang itu ngubuk tu. Nang lo bukta yo ni ya is mau kati. Ko ne cha choi asu chu ya. Ko tan ni ya ko. Ka ni ya tu ni satu. Ni ka su oi ka su tu. Ka su ka.